Cicih ku ngangan aku, itiniay i Kaluluan. Na i Sinsiya ku luma aku sa tayni mikadabu. Namamin tini sa, nanu piasiacawaan aku tangasa ayza pibuting nu niyam talawali. Hanaw sa, mibutingay kina tileng nu niyam cecay a lalumaan. Ayza sasa, namihiya tu kami mibuting tala i wali a mitimu. Miala sa kami tu timu sa, 5 ay tuki u 6 ay tuki a tahkal tawali. Tangasa sa i bayu sa, i teban nu bayu sa, mipazeng tu tiya salil. U salil, mamananabaway kya salil sapiala tiya timu, caay ku matulemay. Sa anu matulemay sa, na itilay i hiya, i mialay tu kabus u butulumay a buting, caay ku nu timu kuzan. Tangasa satu kami i wali, i bayu, i teban nu bayu sa, mibetik nay kami. Mamin kami mibetik sa, tiya pazeng kami tu salil itilay i wali sa. Tangasa satu ku zikang niya mihiya mipasalil sa, mihalhal tu kami itiza i bayu. Hahaw sa, anu kalipkit kya bayu sa, mimelaw tu kami ila ku buting u awa ku buting. Matakatalawan sa ila ku hiya, ku kilakilang atu mahicahicaay ku mananabaway nu hiya kiyan i bayuay sa. Anu maulad, izatu ku mamananabaway sa, tiza tu mamimikawit ku salil. Ayza sa kainayan tu nu timu sa, izatu ku hiya niza, ku tikuk niza, u wit, u pilas niza sa. Ancila, anu ayaw sa, nay tu kina buting. Tulu tu a lumiad kya, na 3 gacu tangasa 6 gacu kina hiya, kina pitimuan sa. Anay tu kina timu ayza. Ayza haw, a misabuting tu kaku itini sa, a misakamu kaku tina buting. U ni sa, u tatama haw. Sa melawan ku sakubad niza, sa sanglac sa. Sa mahini anu maebul ciniza, mubahal han mahini haw. Tatama ku ini sa. Uniya sa, u tatayna ku ini. U zuma ku sakubad niza, sa lumeni tu adidi ku hiya niza sa. Neneng ku azihen kina hiya niza, kina sakubad niza haw. A mamacelit tu ay, a mamin ciniza si tiku kyami haw, a mapatay. Kainayan tu nu buting anu ayza. Mamin tu misabacang ma. Sa kainayan tu nu buting ayza. Anu sa akay tangasa ayza san si haw kya awa tu kina mibutingay tina timu. Mayni tabaki kina hiya u si tiku kina si pilas kina timu. Ayza sa, a misabuting tu kaku haw. U ini ku sakubad ku saayawan a miketun. Anu maydih misabuting, inien sakubad niza ku ketunen haw. Mahini ketunen ku kikul niza. Mahini ku sapipisabuting nu niyam. Anu caay kasait kina sakubad kyami haw, caay kakapah anu mitukad tina buting. Lacus melawan anu misabuting, anu mipawali. Sa tukaden haw, ta nakapah sa melawan ku nipapawali ita, sa manamuh ku labang a micakay. Sa manamuh ku taw ke itiniay kita tamiyanan itini Kaluluan tina sin misabutingan itiniay. Neng hasa kapah ku nisangasanga anu itini Kaluluan hanaw sa. Aluman, katuud ku mihiyaay, miciyumungay tina buting. Sa mahini ku nu niyam tini. Nu taw sa, caay kahini ku nu taway. Mahini ku pihiya niyam, pisasabuting nu niyam haw. Ini han, anu u sakubad niza sa, alaen tabuyu, aka pacebal mibakah, tabuyuen malahiliw kina sakubad niza atu lingasa. Ya. Sa, ayza sa ami mikiskis tu tiya hiya niza, lingas, tinas niza haw. Mahini, hini han, hini han haw. Sa, kapah ku nisakakawawan. Aminen tu miala kiya hiya niza, lingas niza. Pazeng han tini nanum. O. Uni sa, sapikiskis nu niyam itini misabuting. Nai, nu sumamaday sa, caay ku mahiniay. Nu kaliling an unian. Sakiskis tu buting. Sa, nu sumamaday sa, u kaliling saan. Naya ku mahiniay. Pabeli sa ku babalaki amilingsa sa mi, u kaliling ku sapabeli tamiyan sa. Lacus sa misimihiya. Mamuni ku heci nu buting. Niya sa kapah sakakawawan, o. Anu militing asaw, hini han i sasa tengteng han ta pabaw sa simunang maala ciniza, haw. Aka kakalah mihiya, sa hini han tasasa sa. Napi na aca caay kamuni ku buting anu mihiya, anu i teban niza sa, hini han mitengteng. Maamin tu. Da. Ayza sa amitukat tu, mipacuk han sa. Takini ku ini. Mahiniay ku takini nu niyam tini. Sa, pakayni tini i nu ikulan niza, sakubal nu ikulan amihiya, mipacuk cinizanan sa. Hini han tasasa sa. Tangasa tu ku kamay, tangasa itini i tangah kiyami haw. Kina adidi'an ku iculang mihiya, mitukat sa. Pecian tini sa, da, mabuhat tu. Hini han miala sa. Pacumud han kina lima cacay, pakayni tu mitengteng. Hini han sa maala tu mamin ku sawada niza. Niyan tu ku ini pateli. Uni sa sa, u sawada nila haw, niya buting sa. Haen han miala. Hanen tu. U lingasa ku ni, secang kiya lingasa niza. Sa, alan tu patayni kina hiya niza, sawada niza. Sa, pakayni, hini han, cujuh han sa, tengteng han ciniza sa. Na. Na cacay. Na. Kayni, ini haw, naun han tini niza. Himaw han mihiya kiya tangal nila sa. Ci han mihan mibuhat sa. Na, kapah melawan ciniza haw. Sa, lingasa tu ayza miala sa. Tini tihian niya lingasa miala. Tengteng han sa cinila sa. Maminay tu. Sa, uni sa tu kiya tunay sawada nila sa. Ini u hiya niza ku ini, lingasa niza haw. Yadah tatama niza kiya saw. Sa, yadah katangasa iya niza. Misabuting kami mahini, sapihiya niyam misabuting niyam. Uni sa u tatayna kuniyu. Matalaw mahiya ku hiya niza, bitaul niza. Ya pilas. Da. Mahini ku nu tatayna. Da. Maca tu ku piala. Mahini ku pilas niza. Da. Tabaki haw. Kebetul ku nu hiya nu tatama a heci niza. Hang sa adidi melawan ciniza kiyami haw, kebetul ku heci niza. Nu tatayna. Iza ku dah picay, iza ku tabake, anu tabake, nu talulungay, anu bayu kiyami haw, nai bayuay a hiya kiyami haw, nu talulungay. Ila ku nu hekalay, iza ku nu waliay. Ayza sa, a miala tu tina buting, a banawen tu kina buting sa, alan ku tawasi haw. Maydih mibanaw tina hiya sa, mibanaw tina buting sa, pakayni ukak niza. A mineng kina izang niza miala sa, atu ya simal niza itini, iza ku sisimalay ni o, sisimal ku nu tatayna o haw. Anu mibanaw sa hinien ku kamay, u lima. Mahini haw, hinien. Kayni mibanaw, hinien patahkal ku hiya. Hini ciniza. Mamin mibanaw nasani tina buting kiyami haw. Sanga kita tu sapacikah cinizanan. Pananumen sa pacikahen kina nanum ayza haw. Tanengen ku nanum, hay cay kahecid ciniza. Sa, nu pacikahen aka sa kamu haw. Hay cay kaapusa kina buting. Cay kasanek sa aya ku anglisay a buting sa. Mapadanum ciniza sa, asani pahiyanay, pazengenay tu epah. Talestes sa melawan kina buting mata kaying, asu sa melawan. Ya mayni ay niza haw, simal kuini. Ya, sisimal kuini, ku hiya niza i labu sa. Cay kahiya, masanek anu cay sakapahan mibanaw. Ayza sa, namamin mapacikah kina buting sa, pazengen tu epah, hay cay tu kaanglis ciniza haw. Cay kahiya nu lalangaw. Matalaw ku lalangaw tu hiya, tu epah sa. Kapah ku nipawalian anu cay kahiya namu. Cay katahpu nayak ku lalangaw. Inin, pazengenay 差不多15分鐘 na buting itini sa. Tiya a midakpay asani pawali. Ayza sa na buting haw, nipazengan nasaw ni tu nanum sa, pazengen tu cikah, sa mamin sa mapazeng tu epah. Sa, nu hizaen sa kamu an mihiya sa, cay kaanglis kina buting. Anu hinien mihiya, misengel, mamin misengel kiyami haw, 差不多都是20分鐘 sa, tiya pawali sa ni midakpay iza i putal. Nu hinien sa sa, pangcal ku heci niza, mata sa nu tulun sikedet saan kina buting. Ayza sa, midakpay tu, pasasa kina cikah niza atu ya epah. A tayza tu iza midakpay, pawali. Dah, mahini. Sepat a tatukian haw, kapah tu a misinga tina buting. Mamin sa, pataylan tu ila miidid. Mamin miidid sa, alan tu patawsi, kakanen tu. Ini sa pacumuden tu kina buting a miidid. Natabaki kina buting o. Halhalan tu ita. Mahini nasani haw, mahini sa ayza sa. Maacak tu ku tini niza sa, belihen mibelih. Mahini, kapah sa melawan. Belihen mibelih sa, asani sa. Madengay tu. Ini. Bangsis, bangsis tu ciniza.